Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali ke kakawananku sabarataan, dangsanakku sabarataan dimanapun buhan pian berada. Jadi kawan ai, kita akan kembali mereaction. Nah, yang mana di video kali ini kita akan mereaksi video lain, video lucu pang kawan ai ngini, video menguji kesabaran bubuhan kita. Ada yang tahu kena video dari resep DEBM. Jadi inya ni kawan ai baulah pamakan cuman dingalihinya kaytu nah tutorialnya, coba kena buhanmu tonton videonya ngini nah kayapa perasaan buhanmu nah. Pokoknya nah bagi buhanmu yang hanyar gabung ini jangan lupa subscribe nah channelku nah subscribe, nyalakan tombol loncengnya dan juga follow media sosialku kawan lah TikTok, Instagram nah juga follow kawan lah. Oke, kita langsung aja kawan ai ke videonya, jangan tapi banyak pandir lagi. Let's go. Video yang pertama, ini dikasih buah melon dari istri mama mertua. Nah, coba kita lihat videonya kawan lah. Guys, aku dikasih buah melon yang super banyak. Ngintu lain melon, ngintu stroberi. Napa maka melon kawan leh? Nah, tuh handak sanganya ha pulang kawan lah. Kita lihat ya kawan lah. Kan hanyar awal video nih sudah maulah bari muar kaytu nah. Banyak dari istrinya mama mertua suami aku. Sebagai menantu yang baik, kali ini aku bakalan langsung olah buah melonnya karena ini tuh katanya enak banget kalau digoreng kayak Kanapa maka digoreng jua kawan leh. Ngitu stroberi lah stroberi. Nah, tahu lah lawan stroberi. Napanya kainguhnya kawan leh digoreng kaytu han. Digoreng jadi sanga. Kayak gini. Daripada penasaran, jadi di sini buat buah melon yang udah aku goreng bakalan aku langsung eksekusi aja guys. Buat pelengkapnya di sini aku tambahin es krim geprek kayak gini guys. Nah, buat es Bubuhanmu nah adakah yang suah melihat es krim geprek nih, hanya di DEBM nih aja kawan ai es krim digeprek kaytu nah, campuri lawan lumbuk sekalian. Maapa jua digeprek kawan leh, itu ujungnya lanah jua, aduh, emosi kawan leh. Es krimnya ini digeprek sampai bener-bener ancur kayak gini ya. Kalau misalnya udah dirasa ancur, ini tuh tinggal langsung disisihkan aja guys. Karena mama mertua request pengen es krimnya dibentuk, jadi di sini buat es krimnya bakalan aku bentuk dulu. Karena Manggeprek tadi sagan apa kaytu nah, pacang tu dibentuk pulang. Tadua kali jar urang tuh gawian, ya kini tadua kali gawian nah. Ayu ha, nya mungkin ngini ciri khas dari videonya ngini kawan leh, kada kawa jua kita. Cuman kanapa maka kaytu nah, komen nah menurut buhanmu kanapa inya nih nah. Aduh, lanjut. Katanya kalau diolah es krimnya nggak beku, ini tuh rasanya bakalan aneh banget guys. Nah di sini aku bakalan coba bekuin lagi es krimnya. Dan lanjut buat buah melon yang udah tadi aku goreng, di sini aku bakalan simpen dulu ke dalam kulkas guys. Nah di sini sengaja bakalan aku plastikin terlebih dahulu. Kalau misalnya udah, ini tuh tinggal langsung disimpan aja ke dalam lemari es. Dan lanjut di sini aku udah punya tepung agar-agar. Maapa kawan tuh pakai takaran ngintu jua. Jakanya langsung dibuat ha, buat tadi haja pakai calong kawan leh. Pakai calong nang kaya segi lima bintang kaytu leh. Kan kawan mun kada kaya ini lain DEBM kawan ai ngarannya. Ayuha, ayuha. Gar, gak lupa juga di sini aku tambahkan dihidrogen monoksida secukupnya guys. Dan ternyata es krim yang tadi udah aku bentuk ini tuh bener Ayu kanapa pang nah, kanapa es krimnya dilanahkanmu pulang. Tadi hanyar bekukanmu, dilanahkanmu pulang, sagan apa yang dibekukan tadi nah, komen pang nah, penasarannya aku. Macam-macam kawan leh. Ayo nah kawan. Bener-bener gak kebentuk sama sekali. Daripada dianggurin, jadi kali ini bakalan langsung aku tambahin aja ke dalam tepung agar-agar yang udah aku bikin guys. Nah kalau udah kayak gitu, ini tuh tinggal langsung ditunggu dingin. Kalau udah dingin, ini tuh tinggal langsung dipotong-potong aja sesuai selera. Karena berhubung di sini aku lagi pengen banget makan mie, jadi di sini buat jelinya bakalan aku potong mirip banget sama mie. Kalau udah kepotong, ini tuh tinggal langsung ditiriskan aja guys. Dan lanjut, di sini buat buah melon yang udah tadi aku sisihkan bakalan langsung aku olah. Aku bakalan langsung tumis buah melonnya, dan di sini nggak lupa aku tambahin gula merah secukupnya. Pastikan api kompor Lihati kawan sinduknya kawan, maapa baluang kaytu jua kawan. Ada kena yang bajual di pasar nah bubuhanmu nah, sinduk yang baluang kaytu siapa nukari kawan ai. Mun makanannya ngini nyaman kawan ai, cuman cara maulahnya ngini nah. Iya kada apa. Kompornya menyala biar buah melonnya matang merata ya guys. Nah, kalau misalnya udah dirasa semua bahannya dituang, ini tuh tinggal langsung diaduk aja. Tumis sampai buah melonnya bener-bener mateng. Nah, kalau misalnya udah mateng, ini tinggal disisihkan dan lanjut Di sini aku udah punya biji mutiara. Buat biji mutiaranya, di sini aku bakalan goreng pakai air trans Andelin kawan, andelin nih. Corong merah. Maapa bacorong ngintu, sagan maisi minyak kah? Transparan ya guys, dan ditunggu sampai benar-benar mateng dan mengembang. Dan ternyata ini tuh dalam hitungan detik udah mengembang, jadi ini tuh udah siap disajikan aja guys. Gak lupa juga buat kuahnya, di sini aku udah punya susu UHT full cream dan aku Maapa lagi disaring kaytu nah, mau bakteri kah? Lu aku saringanmu tu yang babakteri. Ngintu susu disaring pulang buat ka wadah. Bah iya ada kawan leh. Aku tambahin secukupnya susu evaporasi. Biar rasanya makin pas, di sini juga aku bakalan tambahin es serut yang bakalan aku serut-serut kayak gini guys. Berhubung ini tuh lama dan aku Kada ada hasilnya jua kawan manyerut ngintu. Banyak banyu pada es, lain es serut lagi. Tuh, karena kelamaan nyerutnya langsung saikungan esnya. Emosi kawan ai, emosi. Dan ngirimnya kreatif kawan ai, kayak ini pang maulahnya viral kawan ai. Ayo kada apa lanjut aja kita. Aku keburu kepanasan, jadi di sini bakalan langsung aku tuangin dan lanjut ini tuh bakalan aku bagi-bagiin ke dalam mangkuk plastik kayak gini. Menu yang satu ini tuh super duper seger banget guys, dan cocok banget kalau dijadiin buat ide usaha. Oke guys, udah scroll banyak nih, yuk bangun kita lakuin sesuatu yang lain. Selamat mencoba, semoga resep yang kali ini bisa bermanfaat buat Nah kawan, minumannya ini nyaman aja kawan, resepnya tuh bagus aja, cuman cara maulahnya nah, coba pang jangan kayak itu nah. Bubuhanmu jangan nuruti lah, mandak sariki kuitan di rumah wara ai nuruti kayak itu maulah. Ayo kawan, pokoknya bila tambus subscriberku 10 ribu kita maulah kayak DEBM nih kawan ai, 10 ribu lah bila tambus. Kawan, video berikutnya. Tips disayang sama mama mertua, salah satunya ya ini, meisesnya kita rapihin sampai berbaris kayak gini ya. Maapa jua tunggal butingan gitu nah maandak meisesnya, coba pang lorok, lorok, ratakan gitu nah. Ini tunggal butingan. Tuh 2 jam kawan hanya sauting, hanya sauting roti talah. Macam-macam aja dah. Ayo. Nah, ini lakukan dengan hati-hati dan penuh kesabaran. Meisesnya kita susun rapi. Terakhir kita susun sampai rapi semua ya. Lanjut aja nih, aku udah siapkan margarin yang super besar. Kita buka dulu dari plastiknya. Nah, ini harus hati-hati karena margarinnya baru banget ya. Nah, setelah itu aku mau serut-serutin pakai alat yang lucu kayak gini. Kalau udah diserut-serutin kayak gini, sampingnya mau aku serutin lagi pakai saringan biar makin lucu. Nah, kalau udah bentuknya memanjang kayak gini, lanjut aja yuk. Aku mau siapkan roti yang udah ada meisesnya. Setelah itu kita tumpahin ya, kita Kayak apa kawan menurut buhanmu nah? Kada digawian kayaknya kawan. Imbah disusun tumpahnya pulang kawan ai. Kawan, kada kawa berkata-kata lagi aku dah. Sabar kawan ai, sabar lah buhanmu yang nonton sabar aja. Komen nah katuju kah buhanmu nonton nang kayak ini. Sisihkan dulu meisesnya. Lanjut, aku nyalain kompor di sini. Margarinnya kita cairin dulu sampai margarinnya mencair dan panas ya. Kalau udah panas, lanjut aja. Aku mau masukkan loyang bunga kayak gini. Setelah itu di sampingnya masukkan roti, loyangnya diambil lagi. Sia kenapa dimasukakan loyang tadi mun diambil pulang kawan. Aduh, iya dah. Ayo nah tonton nah videonya buhanmu nah. Jangan lupa rotinya dibolak-balik ya, biar matangnya merata. Kalau udah matang merata, kita siapkan sajikan di piring yang tadi. Setelah itu, kita taburi lagi meises di atasnya. Nah, biar makin disayang sama mama mertua dan tidak dimarahi, lanjut aja yuk, aku mau beres-beres. Nah, di sini ada iklan dulu, kucingnya mau lewat. Lanjut yuk, tinggal kita mau bersihin raknya. Nah, ini kita keluar-keluarin dulu barang-barang yang ada di rak. Setelah semuanya keluar, lanjut. Di sini aku mau bersihin dulu pakai kain yang masih kering ya, biar debunya hilang semua. Lalu kita semprot-semprotin pakai pembersih kaca biar makin kinclong seperti waktu pertama kali beli. Nah, kita bersihkan semua. Kalau udah bersih dan kinclong, lanjut kita masuk-masukin lagi barang yang tadi udah kita sisihkan. Nah, lanjut aja yuk, aku mau beres-beres kompor dan wajan, lalu aku di sini mau bersihin atau kita cuci. Hiasan bunga yang tadi mau aku cuci juga ya, aku mau rendam pakai sitrun dan pembersih cuci piring. Nah, kalau udah kita siram juga pakai air di sini, direndamnya selama kurang lebih satu harian ya. Nah, kita benyek-benyek dulu. Selanjutnya aku mau kasih air dulu cucian kotornya. Nah, ini aku mau cuci di sini, aku cucinya sambil dengerin lagu DEBM ya. Depan mertua. Kada penting kawan ai. Babasuh wara, kita lanjut aja video berikutnya lah. Ini video terakhir kawan, aku Lagi mager. Video terakhir, ini lah video terakhir nah, aku kada tahan jua nah. Kalawasan nonton ngini kawan ai naik darah kayak itu. Nah tuh kawan, di awal video aja kayak itu kawan, nah tuh, maapa masukakan hintalu pakai saringan, coy. Tapi lapar, pengennya makan yang enak, bikinnya cepet, nggak pakai ribet. Kira-kira masak apa ya guys? Nah kebetulan di sini udah ada kuning telur lagi nganggur, jadi aku langsung fry aja ke dalam minyak panas. Oh iya, di-fry-nya nggak usah terlalu lama ya guys, cukup sampai agak kuning kayak gini. Kalau udah kita angkat lalu tiriskan ya guys. Kemudian kita lanjut dulu. Nah, di Ayo kawan lah. Aduh, ayo kawan nih. DEBM kayak ini pang dah kawan, videonya kayak itu nah. Mungkin sampai di sini kawan lah video kita untuk DEBM. Nah, aku kada tahan lagi kawan ai mereaksi, aku naik darah. Bagus aja pang resep-resepnya tuh, bagus kayak itu nah, pemakannya nyaman-nyaman aja dilihat. Tapi cara maulahnya kayak itu nah. Komen nah, komen menurut buhanmu nah yang katuju nonton konten DEBM nih nah, komen nah kayak apa menurut buhanmu kontennya tuh. Cuman gitu yang maulah menarik kawan lah, yang menarik ditonton. Oke kawan, sampai di sini video kita pada hari ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel kami. Dan juga jangan lupa follow juga media sosial saya, kawan lah, media sosial ulun. Nah, sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.